Всем ассаламу алейкум, добрый вечер. На улице февраль 2023 года. И что бы посмотреть сейчас в кинотеатре? Кто-то скажет «Чебурашку», кто-то скажет второй «Аватар», а я скажу... Заметьте, в этот раз собираются пунктуальные карачаевцы. А я скажу «Сууукъ джюрек», «Холодное сердце». Ведь сегодня «Алан» Ставрополь организовывает показ в лучшем кинотеатре Ставрополя, в «Салюте». Мени чексиз къыралымда кёмер джер барды. Нече тенгиз къаллай бир тюз тамаша шахарда. Эмари джерде излесенг, кел къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эмари джерде излесенг, кел къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг. Скажите, пожалуйста, какие у вас ожидания от сегодняшнего показа? Да, Аллах айтса, сабийле къарачай тилге юренирле игирек деп турабыз. Келинг, сора мен да къарачайча сорайым. Къалай келеди кёлюгюзге быллай мультиклени часто этерге керекмиди? Интереслери боллукъму сабийни, керекми, тюлмюдю? Конечно, обязательно. Бу сабийле къой, биз да къууанып келгенбиз. Аталары, аналары да даже. А ай сайын этип турсакъ быллай показла, келип турлукъмусуз? Аллах айтса, сау-эсен болсакъ, обязательно. Вы намеренно пришли, знаете, на какое мероприятие сегодня вот пришли в «Салют»? Ну, я пришёл на мультик на карачаевском языке. А как у вас вообще обстоят дела с родным языком? Ну, более-менее понимаю, но разговариваю на нём плохо. Уянсанг а! Жулдузла уяннганларында мен да аязып къалдым. Биз ойнаргъа керекбиз. Бар, менсиз ойна. Къалаймыгъыз? Кёп турмай къайтырыкъбыз, къызым. Хау, къане. Бизни мангылай талыбмыса? Хау, къане. Тахса не деди? Ау! Тохта, Свен, былайда керти ушакъ барады. Хау, къане. Башхасы барды. Бир тепсиге олтуруб ашагъанмысыз? Бушулдаб ашай эсе, билемисе, бурнун да къаза. Къаза? Бурну ошларын ашай. Кеч. Къуш ай келди. Хауада бабаханы къучады. Мен а къышдан чыгъыб келирме шайгъа. Тюрлени мени жашауум иси жайда. Къарындашчыгъым, ана бери къайтдынг. Биз да сени сакълаб турайыкъ. Тохта! Охо, сен керти да жукъ билмейсе сюймекликни юсюнден. Болду, сен не дей тураса? Бир къауумла ючюн эрирге да разыма. Мени кесими булутчугъум барды. Анна, ол сени жюрегинг ишитгенди. Сууукъ жюрек мында жангыз сенде барды. А? Къалай кёрдюгюз ма показыбызны, мультфильмибизни? Бек аламат, даже сабийлеге, энтда уллулагъа жаратырчалай эди, магъаналы. Жаратдыкъ бек, сау болсунла аны перевод этгенле. А энтда да кёргюзте турса, келе турлукъмусуз? Эте туругъуз, один из первых, да, приглашённых боллукъбуз, иншаллах, обязательно. Супер. Супер. Просто мы бы хотели очень поблагодарить тех людей, которые дублировали. Мы в восторге. Мы хотели сказать, что? Сау бол. Джаратдыгъызмы, понравилось? Очень понравилось. Очень понравилось. Бек джаратдыкъ. Мы под впечатлением. Аллах айтса, во все будем приходить. Все серии, всё, что будете предлагать, мы будем приходить. Бек джаратдыкъ, бек аламат, сабийле да бек джаратдыла. Мындан ары быллай джыйылыула кёб болсала, адам да кёб джыйыллыкъды. Бек аламат, сау болугъуз. Аллах кюч берсин. Мындан уллу кинотеатрлагъа да уллу сыйынмайын аллай бир джыйылыб алай къууанчлы этерге Аллах буюрсун. Очень понравилось. Мне было бы очень приятно ещё раз прийти на какой-нибудь другой мультик. Какой бы фильм, может, хотела посмотреть? Гарри Поттер. Гарри Поттер? Да. Бек джаратдыкъ. Айтырбыз, ыразылыгъыбызны билдиребиз. Сау болугъуз, кючюгюз кёб болсун. Къайдам, бу биринчи кере бола турады да, былай. Къош да бара-бара джарашады дегенлей. Къайдам, бир-бирибизни ангыламай къалгъаныбыздан келликле кёб элле. Ну, орун да кёб болуб. Ну, миллетибиз кёбдю, келликле. Мындан ары. Ну, сизге бек ыразыбыз. Аллах ыразылыгъын табыгъыз. Сау болугъуз. Сау болугъуз, заман табыб келгенигизге. Быллай мероприятиеле, быллай показла керекмиле, къалай дейсиз? Бек керекди, Аллах бирди, бек керекди. И керти, ол къой эсенг, ну, былай тюбешген, ма, къараргъа да излеб келгенбиз. И къарагъандан да бек, таныгъанларынгы затны кёрюрге. Былай бир официальный зат болгъан джерде бир тюрлю да, а быллай джерде да бир тюрлю. Сёзлени да, талай сёзню эсгериб, ол къабакъ эшикли зат дегенни, затны эсибизге тюшюрюб, бу къалай эди, бу къалай эди деб, бир-бирибизни бек ыразы этдигиз, Аллах ыразылыгъын табыгъыз энтда бир кере. Сау болугъуз. Я очень рада, что начали проводить такие мероприятия. Я не в первый раз смотрю этот мультик на карачаевском языке. Просто всё было шикарно. Спасибо. А какой бы мультфильм или фильм хотели бы в дальнейшем, в будущем посмотреть? Любой мультфильм на карачаевском языке, у него особый вайб, на любой бы я сходила. Марьям, пару слов? Ну, мне всегда нравилось смотреть мультики и фильмы на карачаевском языке, и этот фильм не стал исключением. Мне всё очень понравилось. Спасибо. Рядом со мной председатель Карачаево-Балкарского национально-культурного центра «Алан» Рустамбек Мухтарович Батчаев. Поделитесь, пожалуйста, впечатлениями о просмотре мультфильма. Ну, сам мультфильм, конечно, мне очень понравился. Это эльбрусоидовский мультфильм. Эльбрусоид всё, что делал, делал на высоком уровне. И это, наверное, один из самых качественных переводов. Это если касается именно мультика. Если касательно мероприятия, ну, мероприятие в целом прошло хорошо. Но больше всего, что меня порадовало, что когда выходили дети, которым там по 6, по 7, по 8 лет, они выходили с заряженными эмоциями, положительными. Они понимали, о чём идёт мультик. Некоторые выходили, говорили, он был смешной, там были классные шутки и так далее. То есть вот говорят, что щас дети не знают родной язык, и мы с этим нередко сталкиваемся, но, оказывается, многие всё-таки знают, понимают и стремятся знать его ещё лучше, приходят, наслаждаются просмотром вот таких вот фильмов. Очень хорошая и важная работа, которую сделал в своё время Эльбрусоид, и благо которой, наверное, нам ещё постигать и постигать и постигать. Планируете ли проводить подобные мероприятия на постоянной основе? Конечно, это вот у нас появилась новая идея, такое мероприятие, вот новый формат. Первый раз мы его щас протестили, да, получили обратный отзыв, да, фидбэк такой, и поняли, что это не просто можно периодически проводить, это нужно, это актуально, на это есть спрос. А мы сейчас ведём свою работу над мультфильмом, и я надеюсь, что мы последующие фильмы, мультфильмы будем уже более мобильно озвучивать, и каждый показ уже будет голосами нашего актива и ставропольских карачаевцев и балкарцев. Вот и подошло к концу наше мероприятие. Провели первый показ мультфильма на карачаево-балкарском языке. Приглашённые гости, дети, родители, все были в восторге, оставили свои положительные отзывы. Планируют также в дальнейшем посещать наши мероприятия. Мы, в свою очередь, планируем и озвучивать мультфильмы, и показывать в кинотеатрах. Поэтому будьте среди числа тех, которые подписаны на нашу страницу, будьте среди числа тех, которые приходят на наши мероприятия вовремя, конечно же. И будьте с нами, ведь бирликде тирилик.